Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Saudaraku, pemirsa seluruh tanah air di mana pun berada, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan alhamdulillah dan bersalawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Alhamdulillah, saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita semua berdoa, saya doakan semua, semoga saudara-saudaraku dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan dijauhkan dari segala mara bahaya, dari segala fitnah, fitnatid dunya, fitnatid syaitan, wa min fitnatid dajjal, dan fitnah-fitnah zaman sekarang ini. Oke, saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di lalenna wettu cinampe'e, meloka curitakki seddi curita Ugi ri tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, iye curitae, curitana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettunna engka nengka wettu sewa wettu ro, tudang-tudangi Nabitta, tudang-tudang mopi Nabitta ri masiji'e, sibawa para sahaba'na Nabitta, engka koro Umar bin Khattab, Abu Bakar As-Siddiq, dan sahabat-sahabat lainnya. Kemudian, de nengka nametta engka takkappo to pole ritella orang Badui. Iyaro tau Badui e, tau aga senna, orang pegunungan pada saat itu. Dan biasanya marisseng ri sesena sahabat e nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkada iyaro tau Badui e orangnya polos. Nah, maka dari itu, engka sewettu mattengngangngi mabbere nasehat Nabitta ri para sahabat e, engka tosi iye tau Badui e tettong. Aga nala tettong silessurekku, iyanaritu jokkawi tettong sappa sudu-sudukna iyaro masiji e, nori Nabitta mabbere nasehat ri sahabat e. Jadi, wettunna narekeng iyaro orang Badui e tettong jokka sappa sudu-sudu untuk makkabbiang wae beccu, yarega tu makkada jokka teme koro sudukna masiji e. Iritani okko sahaba'na Nabitta, iyanaritu Umar bin Khattab. Makkedani fangulutta Umar bin Khattab, "Ya Rasulullah, tawerengnga izin, izinkan saya untuk memarahi orang Badui itu." Tapi aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Umar, aja sapa mumacei. Aja mumacei. De nawedding mumacei. Nasaba namo maga, namo mucere, namo maga batena mucere, tetta toni teme. Na tetta toni marota koro sudukna masiji e." Ya. Sehingga, silessurekku engkamasei Puang Allah Ta'ala. Nafatteru iro nangnge, akhirna purani rekeng teme, le jokkaini ko Nabitta. Sibawa sahabat e, maccinro lako Nabitta. Makka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Eh, Fulan, adega muissengngi makkada masiji iye, magi nangka mutemei?" Makkada iro nangnge tau Badui e, makkada, "Eh, surona Allah Ta'ala, ya Muhammad, ya Rasulullah, de tu isseng makkada masiji iye." Ya, nasaba waseng mato cennia bage masiji, nasaba tanami tae, tanami degaga karpetna. Ya, degaga tikarna. Ya. Jadi waseng mato rekeng tanah biasa. Jadi wonro teme. Jadi dengan nangkalingana ro Nabitta peppebalinna ro Badui e, cawa caberu Nabitta tersenyum simpul. Nah, Nabi tersenyum, ya, kepada orang Badui ini. Nah, akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mabbere nasihat ri okkoro tau Badui makkada, "Eh, si Fulan, baja sangadie, yarega matti narekko engka ko penga lokko di masiji e koe, aja namuteme. De namudding mupigau bangsana iye nasaba de nawedding lairota-rotaki masiji e." Maka sining silessurekku engkamasei Puang Allah Ta'ala, aga wedding yala gurung kue ri lalenna curitana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama wedding yala gurung makkada, yekko to mabbere nasehat, engka silessuretta makkebbu atassalang, yang pertama, de nawedding tappa laitegur narekko mattengngangngi manu. Apalagi dalam keadaan padonnangngero, agurung pertama de nawedding tappa micai. Cenengngero kapang nangngero, aga senna macai fangulutta Umar, mungkin dia tidak akan ikut kepada apa yang diucapkan oleh Nabi. Becengnge macai ro nangnge fangulutta Umar, mungkin de nakkacue ri aga nafau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naikia nasaba akhlak dan adab Nabi sallallahu alaihi wasallam mappau ri iyaro orang Badui ero, sehingga nengkalingai bicaranna, nasihatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga makkeda ro Badui e, iye suronna Allah Ta'ala, dena tu. Nabicengi ronnangnge, macei Umar bin Khattab, dena macei mappakonnangnge. Dena melo maccio, aga de makkaccinrora ri bicara Nabitta. Dena melo macceriwi aga adanna Nabitta. Nah, naikia nasaba adabna Nabitta, nennia akhlakna manna bere naseha, de natappa langsung naceri. Nah, ini juga menjadi pelajaran bagi kita, makkeda, yako mitaki tau mebbu atassalang, de nawedding, yakko lai nasehatiwi, de nawedding tappa miceiki. Dan ini juga menjadi syarat dalam nasehat menasehati. Syaratna de nawedding maceiki, narekko lai nasehati tasseddie rufa tau narekko mebbu atassalang. Kemudian narekko lai padangi tauwe, misalna engka to mebbu atassalang, de nawedding tappa pada saat itu merasaki tongekki na iyaro inasehatie. Misalna engka tanna Puang Allah Ta'ala tappa sala. Idi nasihati. Pada saat itu mompo ri lalenna nawa-nawatta makkeda tongekki di alena sala. Tidak boleh merasa benar. Kita tidak boleh merasa lebih benar daripada orang yang kita nasihati. Nah, makkoniro kapang silessurekku rapi curitangekki dan untuk cinampe'e. Ya, mudah-mudahan ri le pajokka maneng ri lalenna tuongetta, tadampengeng sininna tassalaku ri lalenna appalettukekku, mammuare fada engka kiritu nawere barakka'na Puang Allah Ta'ala, nennia fammasena Puang Allah Ta'ala ri lalenna tuongetta. Koniro kapang, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.